परापूर्वकालय् शाक्यसिंह बुद्ध भगवान श्रावस्ती नगरस जेतवन महाविहारय् बिज्यानाः धर्मोपदेश बिया बिज्यानाच्वन। उगु इलय् सारिपुत्र भिक्षुं बिन्ति यात, पिण्डपात्र दान यायेगु पुण्य फल गुकथं दु? पञ्चदान धइगु छु? जिमित अनुकम्पा तयाः कना बिज्याये माल। थुगु बिन्ति न्यनाः महाकरुणा जाःम्ह वसपोल भगवानं उगु विशेष सद्धर्मोपदेश आज्ञा जुया बिज्यात। गुम्हस्यं गुगु कर्म याइ, उम्हस्यं उगु हे भोग याये माःगु नियम कथं प्राणी हिंसा यायेगु, खुया कायेगु, व्यभिचार यायेगु, मखुगु खँ ल्हायेगु, छाक्क खँ ल्हायेगु, चुगली खँ ल्हायेगु, ज्याखेल मरुगु खँ ल्हायेगु, ईर्ष्या यायेगु, मभिंगु बिचाः यायेगु व मिथ्यादृष्टिस च्वनेगु, थ्व झिता दशाकुशल पाप त्वःताः सद्धर्म चर्या याःसा थ्व संसाररूपी दुःखया महासागरं अवश्य मुक्ति जुइ फइ। न्हापां त्रेता युगय् नेपाल मण्डलय् किंसुक धकाः नां जुयाच्वंगु छगू वनय् आपालं माकःत दु। न्हापाया जन्मय् आपालं दशाकुशल पाप याना वःगु कारणं उगु वनय् सकभनं अन्धकार जुयाः दुर्भिक्ष जुयाः अन च्वंपिं पशुपंक्षीपिं आपालं दुःख कष्ट भोग यानाच्वन। महाकरुणा बोधिचित्तं जाःम्ह ज्योतिपाल बोधिसत्व थुमिगु दुःख खनाः सह याये मफयाः उमित उद्धार याये धकाः प्रणिधान यानाः वसपोल नं अन हे माकः जुयाः जन्म काः बिज्यात। सद्धर्म ज्ञान थूम्ह, दक्वसित बोध याये फुम्ह जुयाः उम्ह माकःयात ज्ञानाकर नां बियाः माकःतय्सं थःपिनि जुजुया रूपय् हनातल। ज्ञानाकर माकलं स्यनातःकथं सकलें माकःतय्सं सः हे सुक्क त्रिरत्न नाम निरन्तर कयाच्वन। त्रिरत्न शरण, थुगु दुःख याकनं मुक्त जुयेमा, याकनं जलवृष्टिं थनया दुर्भिक्ष अन्त जुयेमा, सकस्यां जय जुइमा धकाः सकलें हालाच्वन। थ्व तायाः श्री दीपंकर बुद्ध अकनिष्ठ भुवनं क्वहां बिज्यात। थुगु इलय् वसपोलयागु जाज्वल्यमानगु तेजं वनस सकभनं खयाः जलवृष्टि जुयाः सिमाय् फल सयावल। थ्व तथागतया प्रभावं हे जूगु खः धकाः थुइकाः ज्ञानाकर माकलं फंसि व मेमेपिन्सं थीथी फल दान यात। सकसितं नं तथागतं भिंगु गति लायेमा, सुखी जुयेमा धकाः शुभ आशीर्वाद बिया बिज्यात। सकलें माकःत अतिकं प्रसन्न जूसे थथिंयाम्ह भगवानयात न्हिपं क्यना वने मज्यू धकाः चाय्काः माकःत सकलें लिकथं लिकथं लिहां वन। थथे लिकथं लिहां वंबलय् उपिं फुक्क माकःत छगः बँ तुंथिइ कुतुं वन। माकःत इइ पनाः विलाप यानाच्वन। भगवानं उमित ल्हाः बियाः ग्याये म्वाः, थाहां वा, थाहां वा धकाः न्हापां ज्ञानाकर माकःयात थकाल। अथे हे मेपिं भिक्षुपिन्सं मेपिं माकःतय्त नं थकाल। माकःत फुक्कं तुंथिं थकालिसे सुन्दरगु रूपया मनुष्य शरीर जुयाः थाहां वल। सकलें माकःत अति आश्चर्य व हर्षित जुयाः दानया पुण्य महिमा थुइकाः सकस्यां भगवानयात पुजा यात। दान धर्म थें याकनं फल वइगु पुण्य कार्य मेगु छुं हे मरु। हे ज्ञानाकर, छं थथे हे दान धर्म याना वने फयेमा, गुकिया फलं आपालं गुण ज्ञान वृद्धि जुयाः सुख प्राप्त जुइमा धकाः आशीर्वाद बियाः तथागत अनं लिहां बिज्यात। अनं लिपा तथागत वसपोललिसे वःपिं भिक्षुपिन्त धया बिज्यात, हे भिक्षुपिं, थुम्ह ज्ञानाकर लिपा सम्यक सम्बोधि लानाः बुद्ध जुइतिनिम्ह खः। थथे मनुष्य देह प्राप्त जुइ धुंकाः वाफय् तथा अन्य प्राकृतिक प्रतिकूलतापाखें बचय् जुइत छगू आश्रय माःगु वाः चाय्काः ज्ञानाकर सहित सकलें पासापिं जानाः वनय् सिं सिमा माला हयाः सकलें च्वनेत छिंक छेँ दय्कल। दीपंकर तथागतं किंसुक वनय् च्वंपिं ज्ञानाकरादि बासिन्दापिन्त ज्ञान खँ स्यनीम्ह कल्याणमित्रया रूपय् छम्ह थः शिष्ययात छ्वया बिज्यात। उम्ह शिष्यं नं छम्ह व्यापारी भेष कयाः अन वनय् थ्यंकः वन। ज्ञानाकर उम्ह अपरिचित पुरुषयात खनाः हतासं ब्वाँय् वनाः अतिथि सत्कार यात। उम्ह पुरुषं नं ज्ञानाकरयात मित्र भाःपियाः मनुष्यया शील, सदाचार, सद्ज्ञान, इलम आदि स्यनेकने यात। पुण्य बराबर तःधंगु धन मेगु छुं मदु। पुण्यया प्रभावं प्राप्त जुइगु मनुष्य जन्म अतिकं दुर्लभ खः। अविद्याया कारणं अकुशल कर्म याःगुलिं प्राणीपिं खुगू गति चाचाःहिलाः दुःख सियाच्वनी। थ्व मनुष्य जन्मय् सद्धर्म ज्ञान थुइकाः थ्व भवसागरं तरे जुइ फय्केमाः। थुकथं दशपारमितादि तथागतया ज्ञान न्यनाः प्रसन्न जुयाः सम्यक आजीविका यानाः दीपंकर बुद्ध सहित भिक्षुगणपिन्त दान पुण्य धर्म यानाः सुखपूर्वक जीवन हना च्वच्वं छन्हु ज्ञानाकरयागु कालगतिं देहान्त जुल। थनंलि कामार्थी धाःगु छगू नगरय् आपालं धन ऐश्वर्य पूर्णम्ह अत्यन्त धर्मात्माम्ह भुवनानन्द महाजन व वया पत्नी लोकवासिनी सुखपूर्वक दिन हनाच्वन। छन्हु महाजननीया द्यनाच्वंगु समय छगू सपना खन। न्ह्यलं चाय्वं महाजननीं महाजनयात थःम्हं म्हगसय् खंगु दक्व खँ थुकथं कन। तेज प्रकाश जुयाच्वंम्ह सुन्दर रूपम्ह महापुरुष छम्ह महाजननीया गर्भय् प्रवेश जुल। थुलि खनेवं शरीरय् महासुखानन्द अनुभव जुल। अनं लिपा ज्ञानगुणया खँ नं लुमना वल। एकान्तय् ध्यानय् च्वनेगु इच्छा जुयावल। थ्व स्वप्नया संकेतं महाजननीया गर्भय् छम्ह भिंम्ह सुपुत्र जन्म जुइगु धकाः निम्हतिपू नं अतिकं हर्षित जुयाच्वन। अनंलि गुरुपिं, फकिरपिं, असहाय दुःखीपिन्त दान धर्म यानाच्वन। थनंलि 9 ला फुनाः 10 ला क्यंसेंलि महाजननीया अति कोमल शरीरम्ह सुन्दरम्ह पुत्र जन्म जुल। उम्ह पुत्रयात पुरोहित ज्योतिष लिसे परामर्श यानाः धर्मश्री बालक धकाः नां छुत। धर्मश्री बालक शुक्ल पक्षया तिमिला थें न्हिंन्हिसिया तःधि जुजुं वल। 8 दँ फुनाः 9 दँ दुम्ह बालक छन्हु छेँया पिने छगू थासय् पांसु धू मुनाः द्वचिनाः म्हिताच्वन। थुगु हे इलय् भिक्षुगण सहित दीपंकर तथागत बालक म्हिताच्वंगु थासय् भिक्षाटन बिज्यात। धर्मश्री बालकया दान यायेत ल्हातिइ धू बाहेक छुं हे मदुगुलिं भगवान व भिक्षुपिनिगु पिण्डपात्रय् धू हे पासः पासः दान यानाः त्रिरत्नया नाम कयाः बुद्धया पालि भ्वपुयाच्वन। शुद्ध चित्तं याःगु दानया पुण्य प्रभावं दक्व धू नाना प्रकारया लुँचुं, वा, छ्व आदि वस्तुलय् परिणत जुल। भगवानं बालकयात शुभ आशीर्वाद बियाः विहारस लिहां बिज्याःगु खँ तक्क कनाः शाक्यमुनि बुद्धं जेतवन विहारस सकल सभालोकयात शुद्ध दानया महिमा कना बिज्यात। हाकनं उम्ह धर्मश्री बालकया 12 दँया उमेरस मृत्यु जुयाः दानया पुण्य प्रभावं दीपावती नगरस सुशीलानन्द महाराज व शीलावती महारानीया कुलय् जन्म जुयाः सर्वानन्द राजा धाय्काः प्रसिद्ध जुयाच्वन। राजा सर्वानन्द व रानी धर्मावती अतिकं आनन्दपूर्वक दिन हनाः प्रजापिन्त नं बांलाक पालन यानाच्वन। उ इलय् दीपंकर तथागतं उ नगरस च्वंगु प्रसन्नशील महाविहारय् भिक्षु संघ इत्यादि उपासक उपासिकापिन्त धर्मोपदेश याना बिज्याःगु न्यनेगु अवसर चूलात। थुकिं उत्प्रेरित जुयाः विहारं लिहां वःसां निसें दीपंकर बुद्ध सहित भिक्षु संघयात पिण्डपात्र दान यायेगु इच्छा जुयाच्वन। थ्व खँ न्हापां थः स्त्री नाप सल्लाह ब्याकल। थ्व संसारया ब्याक्कं वस्तुत अनित्य खः। थुकी प्यपुना च्वनेगुया छुं सार मदु। थथे प्यपुना च्वनागु कारणं अहंकार बढे जुइ। हानं थुगु अनित्य अनात्माया ज्ञान मथूम्ह राग द्वेष मोहया वशय् लानाः दशाकुशल पाप यानाच्वनी। थथे प्यपुना च्वनेगु बानी व अहंकार क्षय जुइकेया लागि छगू जक हे उपाय दानचर्या खः। उकिं जिं पिण्डपात्र दान यानाः प्रजागणपिनित समेत दानय् अभिप्रेरित यायेगु जुल धकाः जुजुं मतिइ तयाच्वनी। उतिखेरय् सुबुद्धि धायेम्ह मन्त्रीयात सःताः उजं बिल। मन्त्रीया नं अतिकं हर्षित जुयाः भारदारपिं सःताः माःमाःगु सामग्री तयार यात। देशय् नाय्खिं च्वय्काः सकल प्रजागणपिन्त नं खबर बिल। उगु उजं कथं प्रजागणपिं नं जुजु रानी नाप सुथ न्हापां प्रसन्नशील महाविहारय् दीपंकर भगवानपाखें शील कयाः असार पुन्हिनिसें कार्तिक पुन्हि तक उपोसथय् च्वन। थुगु ज्या सिद्ध यानालि श्रावण महिना पिण्डपात्र दानया लागि नगर सफा यायेगु, भव्य रूपं दानशाला दय्केगु, दान बियेगु आमिष वस्तु आदि सकतां तयार यात। दक्व प्रजागणपिं नं सुगत संघयात दान याये दइगु जुल, धन्य धन्य सर्वानन्द महाराज धकाः प्रसन्न जुयाच्वन। अनंलि प्रजागण मुंकाः जुजु रानी तथा मन्त्री, भारदारपिं व प्रजागणपिं सकलें मुनाः पिण्डपात्र दानया ज्याझ्वःस दीपंकर तथागतयात निमन्त्रणा यायेत प्रसन्नशील महाविहारपाखे प्रस्थान जुल। विहारस थ्यनेवं महाराजां भगवानयात प्रदक्षिणा यानाः अष्टाङ्ग दण्डवत यानाः ल्हाः ज्वजलपा यानाः अति विनम्र भावं पिण्डपात्र दानया ज्याझ्वःस निमन्त्रणा यात। दीपंकर तथागतं नं सहर्ष स्वीकार याना बिज्यानाः सकलयात आशीर्वाद बियाः जुजुया थ्व ज्याया प्रशंसा याना बिज्यात। राजा सहित सकल गणपिं आपालं हर्षित जुयाः अनं लिहां वल। श्रावण कृष्ण त्रयोदशी खुन्हु सुथय् हे दीपंकर तथागत श्रावक भिक्षुगणपिं मुंकाः जुजुया दानशालास थ्यंकः बिज्यात। जुजु अति हर्षित जुयाः आदर सत्कार यानाः पिण्डपात्र दान यानाः भगवानपाखें सुआशीर्वाद प्राप्त यात। उगु नगरय् छम्ह अतिकं दरिद्रम्ह छम्ह वृद्धायानं थःके छुं धन मदुसां दीपंकर भगवानयात निमन्त्रण यायेत्यंगु खँ जुजुं सीकाः व सिबय् न्ह्यः वनाः निमन्त्रणा याः वन। श्रावण शुक्ल अष्टमी खुन्हु दीपंकर तथागत दान कायेत पिहां बिज्यात। वसपोल न्हापां दरिद्रम्ह मिसाया थाय् वनाः दान काः बिज्यात। थ्व खनाः आश्चर्य जुयाः जुजुं तथागतयाके उम्ह दुःखिनी मिसाया थाय् न्हापालाक बिज्याःगुया कारण न्यन। भगवानं आज्ञा जुया बिज्यात। उम्ह वृद्धायागु दान कायकष्टं कमय् यानाः शुद्ध चित्तं ब्यूगु जुयाः जुजुया दान सिबय् उत्तम जूगु खँ कना बिज्यात। वृद्धा याये धुंकाः जुजुं निक्वःगु पिण्डपात्र दान सम्पन्न यात। उगु इलय् उम्ह वृद्धाया सकभनं प्रशंसा जुल। थुगु घटनांनिसें जुजुया कायकष्टं कमय् यानाः हाकनं दीपंकर भगवानयात दान यायेगु प्रबल इच्छा यानाः दरबारं पिहां वयाः दक्वसिबय् थाकूगु ज्या छु दइ धकाः ग्राम ग्राम चाःहिला जुल। ज्येष्ठ महिना छम्ह कौया मिया रापय् ह्याउँक नँग्वारा छुयाः तःग्वःगु मुगलं दायाः चःति नाः नाः वय्काच्वंगु खन। थ्व थुति थाकूगु ज्या मेगु जुइ फइ मखु धकाः मनं ताय्काः जुजुं कौयाथाय् वनाः ज्या याः वन। न्ह्याक्व थाकूसां छप्ति हे उसि मलासे जुजुं अन खुला तक परिश्रम यात। थुगु ज्यां यथेष्ट धन आर्जन यानाः जुजु दरबारय् लिहां वल। ताःई लिपा नाप लाःपिं निम्हतिपूनं अतिकं हर्षित जुयाः दुःखसुखया खँ ब्याकल। थनंलि उगु कायकष्टं कमय् याना हःगु धन दान यायेगु जुजुया प्रबल इच्छा कथं न्हापां थः स्त्री नाप सल्लाह यात। अनंलि स्वक्वःगु पिण्डपात्र दानया ग्वसाः ग्वयेत दरबारया मन्त्री सहित भारदारपिन्त उजं बिल। हानं जुजुं पञ्चदान न्यायेकूगु दु धकाः न्हाय्खिं च्वय्काः सकल प्रजागणपिन्त नं खबर यात। न्हापां थें हे जुजु रानी सहित आपालं प्रजागणपिनि चतुर्मास तक्क उपोषध च्वनेगु ज्याझ्वः सिधय्काः श्रावण शुक्ल अष्टमी खुन्हु दानया ज्याझ्वः यायेत माक्व तयारी यात। थाय् थासय् पूर्ण घट थापं यानाः ध्वजा पताका किंकिणिजाल फ्यनाः शास्त्रानुसार दानशाला छाय्पाः यानाः दीपावली यानाः आदि कथं तयारी यात। उखुन्हुया दिनया लागि लोहकार व कायकष्ट यायेत प्रेरणा ब्यूम्ह वृद्धायात नं निमन्त्रण यात। पञ्चदानया प्यन्हु न्ह्यः जुजु रानी मन्त्री भारदार व आपालं प्रजागणपिं मुनाः प्रसन्नशील महाविहारय् वनाः दीपंकर तथागत सम्मुख वनाः निमन्त्रणा यात। जुजुया थुगु निमन्त्रणयात सहर्ष स्वीकार यासेंलि सकलें जनपिं हाकनं दीपंकर भगवान दीपावती नगरस बिज्याइगु जुल। बुद्ध प्रमुख भिक्षु संघ हाकनं दान यानाः पुण्य कमाय् यायेगु शुभ अवसर चूलाइगु जुल धकाः अति लय्‌लय् तायाः नगरस लिहां वल। अष्टमीया प्रातःकालय् हे दीपंकर बुद्ध सहित भिक्षुगणपिं दीपावती नगरस थ्यंकः बिज्यात। वसपोलयात पूर्व द्वारंनिसें वसः सालाः लसकुस यानाः दानशालास थ्यंकाः यथाक्रमं लिचाय्काः शुद्धगु आसनय् बिज्याकाः यथाविधि पुजा यानाः अन्न ब्रीहि पूर्णगु पिण्डपात्र, खीरं जाःगु सुपिण्डपात्र तथा फलफुल आदि पक्वान्न चीवर छेँ बुँ किसि सल रथ खिपः ग्वलः वासः कुसां तुतां लकां साखति इत्यादि दान यानाः नवरत्नादि दान दक्षिणा अर्पण यात। दानया ज्या धुनेवं दीपंकर तथागतं शुद्ध दानया महत्व व फलया विषय विस्तृत धर्मदेशना याना बिज्यात। अनंलि सकलयात शुभ आशीर्वाद बिया बिज्यात। जुजुयात सम्यक सम्बोधि ज्ञान लानाः जगत लोकहित याये फयेमा धकाः आशीर्वाद बियाः अनं विहारपाखे लिहां बिज्यात। जुजुया थम्हं मनं तुना थें बुद्ध संघयात दान यानाः भगवानपाखें अमूल्यगु उपदेश न्यने दयाः अतिकं मन प्रसन्न जुयाच्वन। थुगु ज्यास ग्वाहालि याःपिं मन्त्री भारदारपिन्त नं उचित सिरपाः व सुभाय् बियाछ्वत। थनंलि सर्वानन्द राजां दीपावली नगरया प्रजापिन्त सुख आनन्द याये निम्ति अष्टसिद्धि दुपिं वज्राचार्यद्वारा नवनाग साधना यानाः पुखू छगू, हिति गुराः, तुं गुंगः, चिभाः गुंगः व भिक्षुपिन्त वास्तु लक्षण अनुसारया विहार दय्‌के बिल। थुकथं दीपावती नगरयात निर्माण याये धुंकाः विहारस स्वयम्भू चैत्य छगः नं स्थापना यानाः सत्त्व प्राणीया जयमंगल जुइमा, सद्धर्मचर्या लिपा तकं स्थिर जुइमा धकाः अहोरात्र चैत्य व्रत दनाः दान धर्म यायेगु यानाच्वन। संसारया ब्याक्कं वस्तुत शून्य स्वभावगु खः। अविद्याया कारणं थ्व खँ मसियाः सांसारिक वस्तुइ प्यपुना च्वनेगु, जि जिगु धकाः हाला जुयेगु व तृष्णाया वशय् लानाः मिखां मखंम्ह कां थें जुयाः त्यः मत्यःगु कर्मत यानाः दुःख चक्रय् झन झन भुतु नालय् दुने थें दुना वनाच्वनी। थुजाःगु चक्रव्यूहं पिहां वयेगु न्हापांगु पलाः हे दान पुण्य खः। अनित्य अनात्म लुमंकाः दान याये फःसा क्रमशः अहंकार तनावनी, आसक्ति तनावनी, अले क्रमशः दुःखया भुतु नालं पिहां वये फइ। थुजाःगु धर्मया अभ्यास याःसा दक्व प्रकारया क्लेश व मिथ्यादृष्टि तनावनाः सम्यक सम्बोधि ज्ञान लानाः बुद्ध जुये फइ। थुजाःगु ज्ञान सर्वानन्द राजां झन झन बल्लाकाः यंकाच्वन। हाकनं चतुर्थ वार पञ्चदान न्याय्‌केत जुजुं नाय्‌खिं च्वय्‌के बिल। थथे तःक्वमछि पञ्चदान न्याय्‌कूबलय् आपालं प्रजागणपिनि नं दानया शुद्ध अर्थ थुयावल। देशय् मूर्खपिं सिबय् ज्ञानीपिं अप्वः दयावल। सर्वानन्द जुजुया राज्य शान्ति व सुखया लागि प्यंगू दिशाय् नं उदाहरणया रूपय् प्रसिद्ध जुल। थुगु प्यक्वःगु पञ्चदानस न्हापां सिबय् नं अप्वः प्रजापिनि हर्षोल्लास यानाच्वन। जुजु प्रजा सकलें जानाः पञ्चदानया लागि भगवानथाय् वनाः जुजुं बिन्ति यात। बिन्ति न्यनाः भगवानं धयाबिज्यात, भो राजन, छपिं धन्य खः। श्रद्धा भक्ति तयाः थुकथं दानया चर्या याये फुम्ह छपिनिगु कीर्ति न्ह्याबलें ल्यनाच्वनी। थुकथं जुजुया प्रशंसा यासें उगु निमन्त्रणा स्वीकार यानाबिज्यात। सकस्यां थःथः सौभाग्यशाली भाःपियाः लय्‌लय्‌तायाः लिहां वल। अनंलि नगर सफा सुग्घर यायेगु, दानशाला भव्य जुइक छाय्‌पा यायेगु, दान वस्तु मुंकेगु आदि ब्याक्कं ज्या तःमगाः मचाः मदय्‌क छन्हु न्ह्यः हे ग्वसाः तल। सुथय् हे दीपंकर बुद्ध प्रमुख भिक्षु संघ दानशालाय् बिज्यात। जुजु रानी सहित आपालं भारदारपिं व प्रजापिन्सं अनित्य, अनात्म व शून्यता स्वभाव लुमंकाः शुद्ध चित्तं पिण्डपात्र दान यात। थुजाःगु मंगल घटना स्वयेत थीथी लोकं देव, ब्रह्मा, यक्ष, किन्नरपिं आकाशय् वयाः स्वां वा गाय्‌कल। दानया महिमायात प्यंगू दिशास प्रख्यात याइम्ह सर्वानन्द जुजुं गुत पौ देगः दुगु भव्य महाविहार निर्माण यानाः उगु हे विहारस मरणोपरान्त सद्धर्म ज्ञान अभ्यास यायेगु, सय्‌केगु, स्यनेगु, नित्य पूजा, ध्यान, व्रत आदि पुण्य कार्य यायेगु यात धकाः सर्वानन्द जुजुया खँ शाक्यसिंह भगवान बुद्धं सारिपुत्र, मौद्गल्यायन सहित भिक्षु भिक्षुणीपिं संघ उपासक उपासिकापिं समक्ष कनाबिज्यात। थनंलि पाप कर्मया विपाक कथं नरक लोकया चित्र वर्णन थुकथं दु। गुम्ह मनुखं तथागतपिन्त सदां द्रोह जक याइ, दान पुण्य गुबलें हे याइ मखु, शास्त्र विद्या नं मसः, हानं देवता गुरु माम बुबायात सेवा याइ मखु, दशाकुशल पापयात हे भिंगु भाःपियाच्वनी, उम्हसित महाव्याधिं कइ। उ जन्म फुनाः मृत्यु जूसां मेगु जन्म नरकय् जूवनी। व नरक गुजाःगु धाल धाःसा पापीपिन्त म्हुतुस द्वलंद्वः मुलुं तानातइगु, तसकं छ्वय्‌कातःगु खासिस चिकं दाय्‌काः उकी क्वफाइगु, असिपत्र धयागु सिमाया खड्ग समान हलं हः नकीगु, छ्वयाच्वंगु मिस वांछ्वइगु, नदीस दुबिका तइगु, छ्यनय् चक्र चाःहिका तइगु, ह्याउँक छुयातःगु नँग्वारां म्हुतुस ल्वसुका तइ। थथे नाना प्रकारया दुःख भोग याकीगु उष्ण नरक, उत्सद नरक, शीत नरक, प्रादेशिक नरकत यमलोकस दु। उगु लोकया अधिपति जुयाबिज्याःम्ह यमराज यमपुरया लाय्‌कुलि च्वनाः पाप धर्मया रक्षा यानाच्वनी। उगु यमपुरया पूर्व दिशाया ध्वाखाय् तःग्वारापिं म्हासु ख्वाःपिं यमदूत, दक्षिणय् तं मभिंपिं हाकु ख्वाःपिं, पश्चिम दिशाय् गंसिपिं ह्याउँ ख्वाःपिं व उत्तर ध्वाखाय् शान्त ख्वाःपिं तुयु वर्णपिं यमदूतपिं दइ। धर्मात्मा ज्ञानीपिन्त यमदूतपिन्सं उत्सव न्याय्‌काः लसकुस यानाः पूर्वपाखेया लँ यंकी। पापीपिन्त दक्षिण द्वारं यंकी। दक्षिण द्वारं वंसांनिसें अनेकन दुःख पीडा भोग यायेगु सुरु जुइ। लँपुइ अत्यन्त दुर्गन्धगु क्वाना वइगु वैतरणी खुसि तरे याये माली। थथे यमयात्रा यानाच्वंपिनि परिवारपिन्सं इमिगु नामं दान प्रदान याकेगु, मैत्री भाव यायेगु, व्रत दनेगु इत्यादि यानाबिल धाःसा उम्ह व्यक्तियात नं छुं अःपुइगु जुयाः फयांफक्व उजाःगु सत्कर्म यानाबियेगु नं तःधंगु पुण्य कार्य जुल।